Proyek babobaso. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. Aduh, ngoni so lia to ini penampakan kita pe proyek bergunung-gunung, ada berapa tampa. Nyanda laeng deng nyanda bukang, kita ini ada mo babobaso baju, so depe jadwal kendo one. Lebe kita tunda-tunda, lebe bergunung-gunung dia. Jadi, odo, so musti beking. Mari jo, ini kita ada se siap depe mesin cuci supaya so tinggal mo taru-taru tu baju. Seperti biasa ada bungkus-bungkus deng plastik supaya kalau ada panihisan, kalau di kampung pa torang bilang batiris dang, tu mesin katu nyanda basa kuyup. Ini baju kloter pertama kita so mulai isi di mesin cuci supaya capat dang, nyanda pake lama. So aman dorang samua di dalam, waktunya kita mo pake sabong secukupnya, nda usah banya-banya, pokoknya yang penting cukup for tu baju mo cuci. Next, so pasti cucu katu no depe kabel, kong se manyala tu aer. Nah, so siap skali ini. Kita ator dulu depe timer, kong langsung mulai jo kita mo bacuci baju. Memang katu so lebe gampang kang, kalau mo bandingkan deng dulu-dulu, aduh, musti bobaso pake tangan. Kalau skarang so ada mesin, so lebe gampang, tinggal se maso di mesin tu baju, kong putar ka sana pa dia rabu-rabu. Pe klar kamari, so stenga kring, jadi so nda lama dia mo kring. Nah, ini baju kloter pertama so klar, artinya so musti se kaluar karna depe kloter kedua so batunggu kindoon. Kita ambe dulu ini depe loyang mo taru akang tu baju yang kloter pertama, supaya abis ini kita so mo isi yang kloter kedua. Sambil kita batunggu, kita so mo jemur-jemur, iyo to, supaya menghemat waktu katu dang. Kebetulan le kita bajemur cuma di muka mesin cuci ini, jadi nda tako-tako musti mo ka sana kamari. Ah, napa dia tu penampakan baju kedua, ini baju kita pe anak-anak pe baju. Kita taru dulu di dalam mesin cuci, kong abis itu nda lupa kita pake sabong, kong sudah no so mulai bacuci lagi kloter kedua. Memang katu kang. Sebelum mulai bagantong baju, ini masih ada anak-anak pe baju sadiki, kita angka jo dulu se maso di dalam. Kong mulai jo ini kita so mo bagantong baju supaya pe klar tu kloter kedua anak-anak pe baju, ini baju-baju yang orang besar punya so tagantong samua alias so tajemur dang. Kita sengaja ada beli gantongan baju bagini supaya nda repot-repot, nda rempong-rempong dang mo bajumur di luar, iyo to. Cuma katu, kalau memang mo pake gantongan baju bagini, musti sadia, apa ini depe nama, hanger no. Kong bukang sadiki tu hanger ja pake memang. Ada sto kalau nda salah lebe dari 50 hanger plus deng gantongan baju anak-anak. Mar komang, kalau gantongan baju di dalam rumah bagini, kong baujang nya tako-tako dang dia langsung mo basa kuyup to, karna ada di dalam. Biar katu lengkali ja batampias jo kalau dia ujang keras skali, mar setidaknya nyanda baku ruju, baku dusu mo baku angka deng tu baju pe banya skali. Pokoknya katu pe gantong tinggal mo tunggu no, kalau so kring, ya sudah, so waktunya mo angka. Kong le gantongan baju bagini, aduh, praktis skali, tinggal mo se pinda-pinda. Kalau memang suka mo taru di luar, ya boleh no, tinggal angka depe gantongan kong taru di luar. Mar kita kebanyakan ya di dalam jo bagini, karna so dari mesin cuci tu baju kurang mo se angin-angin sadiki, sudah so kring, nyanda perlu mo se kana matahari. Karna kalau ja kana matahari le ja jemur, lengkali tu baju bakeas, iyo to. Kong oke dang, bagitu jo kita pe video kali ini, sampe baku dapa di kita pe video berikut ne.